اول کشکا رو پچ می‌کنیم و برای درست کردن یک کشک قرمز خوشمزه کافیه اول حتما کشکا رو پچ کنید، حتما از کشکای مانی ماس استفاده کنید. پیسا که شما ریکا نگرفته که یه ترکیب سر جلسه گیری. بله، آپ پوره کم نه کم استاد. دیگه لیوانی بیار، آپانش مان می‌کنیم و می‌ترینیم. تا جایی که می‌تونیم می‌ترینیم. مان کنه؟ مان کنه؟ چی کنی تو؟ باش، به چند نفری؟ ولی ما چند نفری؟ که آپ نبره، نه تو کشک پر وری. ولی چند نفری؟ ما 13 نفر. برو بریم. 13، 20، یه بس. برو، نبی. لیوانی پر جالبه، هیچی بلایی کرام. ما خب، مقدار کافی رو گوجه رو مان می‌کنیم در کشکا. پلپل رو به اندازهٔ کافی مان می‌کنیم. اندازهٔ کافی چی چی؟ اندازهٔ کافی بستگی سوچاکین وره، ناسوچاکین. یه چه کجا زانین سوچاک انه؟ صبر کن، یلا دی. لجر! لجر، بیا کمک کشک بده، بیا. دپا پچ کن ادرو. بچیا. آجی، کٹی بیا. بونگ تو؟ جی. اے سوچاک کم که مادر کوئی نه. قسمت پیماز پاچک و مقدار را مشخص می‌کنیم. چطور مشخص کنم مقدار؟ لجر، بیا دا. درو، بیا درو، درو. بیا درو. دپو صاف شو جنا بیسا. دپا پچ کن درو. نه. تو دپ تو چگی؟ شکلات وره؟ چما بند، دپا پچ کن. آفرین. اوی، نه، نه، ولا، ولا. لگت کو مرو، صبر کن. الله. پیماز من نره، اتر آش بس. 13 نفر واسطه کافیه، برای 13 نفر آشپزی کنه، یک پیماز بونی کافیه، نه، رات بگو، رات. نه، نه، تو. کباب کش. کجا آدگه؟ لجر! مرگ بیانا! ایران وارتا. اوه، اوه، اوه. بیٹل. ادا چا، ادا چا، ادا چا. اوه، ادا چا، ادا چا. آج پر دعا کنی، بدون مارتی دستانی چوکی. اوه. اے، ہمشہ کسا نہ وارت، ہمشہ دیم پہ دیم ورت شو. واسطہ، واسطہ، دروگ. او تو تام اینے بچیا. یہ چیزی میشہ موشتن نہ پلپل، نہ پیماز، یہ چیز 2 ماہ کو اچ مان نی. یہ پلپل پیماز تا کو ریچے مریت کنا. ارے روز وائیں لوچر، مگر لوئیگ تو کر ریچے مگر تو تام ہے نہیں نا پورے ہاں، سیما. ماں بیا ہو، ابھی تو مساعد لوس کو ریت کن. مگر ریچے لوئیگا، تو مجھے نادان ہے تو. ران ڈرے کروں. مار کر مار گوٹا پانتا پورے سیما نے بوتو نے پتہ ہے. یار، نہ. او تو فائدہ اٹھا دے فروٹ کو تو. جمع کر، جمع کر، گاڑ دے. او تو پیماز آنی کار مان کرو نا. آنی سرام واری تو تیرے. تے وڑی استاد مارو داد تے وڑی استاد مارو ادا، ادا، تو ادا کچھ.